Lup, gumar shi vulpi. Unã oarã shi un chiro, un lup s-aflã tu bãiri. Buriclu lj-eara gol. Nu avea mãcatã di aseara. Aclo iu imna, veadi un gumar iu pashti. Ho, ho, ho! Dzãtsi cu mintea. Bunã mãcari nj-aflai! Imnã preagalea shi agiundzi aproapea di gumaru. Tsi adari, gumar? Dzãtsi luplu. Tsi s-adaru? Ia, pascu. Dzãtsi gumarlu. Nu va s-pashti ti multu, va ti mãcu. O, soatsi a melu, nu mi mãcã ninti s-tsã dzãc dauã zboarã. Tsi vrei? Lji dzãtsi luplu cu sãnãtoasã boatsi. Mutrea, am niscãnti dzãli, iu am un schin tu cãlcãnj. Mi doari multu, ma nu voi sh-tini s-pats tsiva. Ti aestã, voi s-scots schinlu shi di-apoa mãcã-mi. Iu loai schinlu? Ia s-ved. Ia, aua. Iu? Nu ved. Lu am di prighios la cicior, aclo la cãlcãnj. Dzãtsi gumarlu shi mutã ciciorlu. Luplu s-apleacã s-veadã iu easti schinlu. Shi atumtsea gumarlu lj-da unã pi fatsa a luplu. Luplu s-arucuti mpadi shi gumarlu acãtsã s-alagã largu. Unã vulpi li vidzu tuti shi acãtsã s-arãdã. Tsi pãtsish, lei frate? Cãtse fudzi gumarlu? Shi luplu s-arushinã, aplicã caplu shi fudzi fãrã s-dzãcã tsiva. S-shtii cã aestu iu tsã-nj pari cã easti ahmacu, easti ma itru di tini, iu tsã-nj pari cã eshti ma itru. Ti atsea, ninti s-pats znjii shi s-nu ti arushinedz, s-badz s-lucreadzã mintea, ca shi tsi adarã minduitslji.